Yoꞌo kua kancha tuꞌun luu yo ra ña tono kuu kutuni nuu ña, tono nixi kuu ña ntoꞌo ya, nixi nikuu ño na kacho, tono yoꞌo kuu xoo lutu ña kuni ntakani, tono ña kivi chi ra tono ntisaa ntitu kue, tono kue na kutuni saꞌan ko cha na tsaa tuꞌun yoꞌo nuu kue na ra na ña ntantuku tuku tono mee ra sanso kayu tono ña tatsavi Stoꞌo yo, tono vichi yee ña nuna nuu kue na kacho ntuku kue ni tono iin Biblia, tono ña ntuku kue ni cha nta yii tono ña kue tienda yee ntituni. Tono kuu snuu tuku kue Biblia tono nuu kue celular nuu ña kaa luu kua kumi ko yo ra kuu snuu, takua kuu kumi kue ni, chi ni kuni ka kue ni ra kuu kaꞌvi nia. Cha ña ñoo kuu tono iin ña tsika yu nuu ntisaa ntitu kue ni na kacho, tono ñoo kuu iin tuꞌun kaꞌnu xeen, ñoo kuu iin tuꞌun vii, iin tuꞌun ntatu kuni ntisaa ntitu so. Cha ta ña saa kua tono nuu ñayivi yoꞌo ra yee kuaꞌa nchuꞌa ña sachain nuu ko takua ma nantuko Stoꞌo Nchuxi, ma nantuko tuꞌun ya. Cha mii tsaa ña kua tono ña nikuni ña kuu tachi kini yoꞌo staꞌvia mee ña tata Jesús ta kii nikitsi ya nuu ñuu ncheꞌe yoꞌo. Cha tsaa ña kuu ña tono ña ka kuu ña kaꞌan tuꞌun yoꞌo. Cha tono kachi yu ña ntakani saꞌa nuu kue ni, tono yee iin aplicación ña kuu snuu ko nuu celular ko, ña kuu tono inka ntikumi libro ña evangelio, ña kuu Mateos, ña Marcos, Lucas, Juan. Tono ika kua inka ña inka tono tuꞌun luu yo saꞌan mee ko, cha kuu kaꞌvi ko ña, kuchasoꞌo tono so yoꞌo kua yee. Cha tono michu mii ra ña yee tono yee ña yee tiempo ra tono saꞌa tuku iin tuchi luu, tono ntasaꞌa traducción mancha chiku nuu kuu tuku saꞌan mee ko. Cha tono vichi ra kuachuun aplicación luu yoꞌo na ña kuacho ña takua tono kue na taꞌan lo, kue na saꞌa iin tuchi ntasaꞌa na tuꞌun luu yo saꞌan mee ko. Cha na chika yu ra na kuchasoꞌo ko tono nuu yoꞌo ña kuu kua ña capítulo 4 ra ña kuu versículo 1 mancha 11, tono ika ña kuu nuu na kuchasoꞌo ko cha nixi kuu ña nikuu ño ra na kuncheꞌe ko, tono ña vasu xoo luu na kaꞌan tuku tono nixi vii na kacho. Cha na chika yu ra na kuchasoꞌo ntisaa ntitu ko ña. Capítulo 4. Tachi kuntsaꞌnu tsito inia Jesús. Sara Espíritu Stoꞌo Nchuxi nchaka ya Jesús kuaꞌan ya nuu cheꞌe takua koto ini tachi kuntsaꞌnu ka Jesús. Cha ta ntiꞌi nasuun ya 40 kii tsi 40 tsikuaa, ntakuu ya soko. Cha sara nikuyachi tachi ka cha ntsito inia ya cha nikacha tsi ya: Tatu kuu Seꞌe Stoꞌo Nchuxi, ntakaꞌncha chuun nuu kue yuu yoꞌo ña nantui paan. Cha ntanchiko neꞌe ya: Kancha nuu tuꞌun Stoꞌo Nchuxi: Suu ta nini tuꞌun paan kuchaku kue nivi, vari ntiꞌi tuꞌun kaꞌan Stoꞌo Nchuxi saꞌa ña kuu kuchaku na. Sara nchaka tachi ka Jesús kuaꞌin ñuu Jerusalén, ñuu ii. Cha nchaki ya mancha nuu sukun ka xini veꞌe ñuꞌu kaꞌnu. Sara nikacha tsi ya: Tatu kuu Seꞌe Stoꞌo Nchuxi, skanakava meu, vari kancha nuu tuꞌun ya ña kuntachuun ya kue ángel ya kunchaa yo. Cha chituu ntaꞌi yo takua ma kachi tsaꞌu kue yuu ka. Cha Jesús ntanchiko neꞌe ya tuꞌun yoꞌo: Saa ni kancha tuku suaꞌa: Ma koto inu Stoꞌo, ya kuu Stoꞌo Nchuxi ñoo Israel. Sara nchaka tachi ka Jesús kuaꞌin iin yuku sukun. Sara snaꞌi ntiꞌi kue ñuu ñayivi tsi ña vii yee nui. Sara nikacha: Ntiꞌi ñoo na kuaꞌa nuu ku tatu na kutsitu nuu cha na ntasakaꞌnu yu. Cha Jesús nikachi ya: Kuaꞌan ncha ka, tachi kuntsaꞌnu, vari kancha nuu tuꞌun ya suaꞌa: Stoꞌo, ya kuu Stoꞌo Nchuxi ñoo Israel, tsini ñuꞌu ntasakaꞌnu ya. Cha ta ni nuu mee ya koo ña iñuꞌu tsi ntiꞌi ña saꞌu. Sara tachi ka sakoi Jesús, sara kuaꞌin. Cha nikitsaa kue ángel cha ntseꞌi ña tsini ñuꞌu ya. Suaꞌa kaꞌan tuꞌun luu yoꞌo tono ña kuu ña kue na tsa ntasaꞌa tuꞌun yoꞌo saꞌan ko. Cha tatsavi Stoꞌo Nchuxi, tono tatsavi Stoꞌo Nchuxi tsaa kue ntisaa ntitu kue, tono kue taꞌan lo, tono kachi yu saꞌa ña ntsini yo nchi ka kuu na, tono mii tuꞌun ña ntakuaꞌa tatsavi Stoꞌo Nchuxi kuu ña nchaa ini kue na ra saꞌa na iin tuchi. Nchee Stoꞌo Nchuxi na takua nikuu ntasaꞌa na kue saꞌan luu yoꞌo, tono kachi yu ña Mixteco Mixtepec Biblia Santa. Ntuku kue nia nuu aplicación ka nuu ña, cha kaxnu kue nia ra kuu kuchasoꞌo kue nia saꞌan ko. Cha ña ta un ntisaa ntitu tono kue na na kutuni ni saꞌan ko na yoꞌo, tono tiempo inka vichi ra kuaꞌa tuku tono kue na yucha ra ña ntsa chi kue kuntaa ini ntiꞌi ka tuku na saꞌan ko, tono sava ka ni kaꞌan tuku na saꞌan ko ra nta ni anchi chi kutu inu na. Cha te tono kuenia kunta ini kue sa'a yo ra ku ña sa mee ko vicha xinu kuenia nu celular kueni ra ku kuchaso'o kuenia tono ña yo ra in ña va'a vi, tono mee ña kutuni ini to yo ra kachi va ña ku ña vii, ña ku ña ntatu, ña ku ña va'a xeka sa ña koo nu ñayivi yo ra va'a i nu Sto'o Nchuxi, cha sa to ko in lucha to ko na ntatsa to ko nu ya na cho, cha ña ño ku in tu lu ña chaso'o ko xoo lu. Cha te na kavi ña sachila, na kavi ña tono sachila yo cha sara kuchaso'o kuenia, cha sara kuni kueni tono ni xika tu sachila. Cha ra na kunche to ko xoo, na nche tatu tono nchi ku ña sna'a tu yo nu ko. Ya na kavi ña sivi mee tata Jesús, na kavi ña ra kuchaso'o kuenia. Entonces Jesús fue llevado por el Espíritu al desierto para ser tentado por el diablo. Y después de haber ayunado 40 días y 40 noches, entonces tuvo hambre. Y acercándose el tentador, le dijo: "Si eres hijo de Dios, di que esta piedra se convierta en pan". Pero él respondiendo, dijo: "Escrito está: no solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios". Entonces el diablo le llevó a la ciudad santa y le puso sobre el pináculo del templo. Y le dijo: "Si eres hijo de Dios, lánzate abajo, pues escrito está: a sus ángeles te encomendará y en las manos te llevarán, no sea que tus pies tropiece en piedra". Jesús les dijo: "También está escrito: no tentarás al Señor tu Dios". Otra vez el diablo le llevó a un monte muy alto y le mostró todos los reinos del mundo y la gloria de ellos. Y le dijo: "Todo esto te daré si postrándote me adoras". Entonces Jesús les dijo: "Vete, Satanás, porque escrito está: al Señor tu Dios adorarás y solo a él servirás". El diablo entonces le dejó, y he aquí ángeles vinieron y le servían. Sua ka'an tu'un yo tono tu'un sachila. Cha tsatsa visto yo na cho tono ña kancha tu'un yo. Cha yo ra xina ñu'u ña sa tono ña ni kuu yo na cho. Ña ku ña ntsa'an tata Jesús tono yuku, ña ku yuku che nu ni kaku ya, nu ntsa'nu ya, nu ntsio ya, ntsa'an ya, cha ña ika ni kuni tono ña ntsito ini a ña kini, tachi kini ka ntsito ini a ya. Cha ika kua ntsinasun ya 40 kii, 40 tsikuaa. Cha tono ntsi'i ya soko, ni ichi ya. Cha ika ku ña ni kachi tachi kini yo tsi ya sa: Tatu nta ka'un ra ña ku se'e Sto'o Nchuxi, cha ntasa'a yuu yo na ntui paa ra katsu, ña ni kachi a tsi ya. Cha ni kachi mee ya sa: Kancha ña nu tu'un ña su tani paa ku kuchaku kue se'e chaa. Vari ntisa nti'i tu kue tu'un kana yu'u Sto'o Nchuxi ña kuchaku ya. Cha ni kachi yo ra sana ña nchaka tuku ña ku tachi kini yo, ma ni ku sai tsi ya. Tono ntsito ini a ya in kua yo, ni kunia sta'via. Vari tono nti'i ini a kuni ña ku tachi kini yo sai, sai tsi tono tatu sai ña yo ra ntsito ini a mee Sto'o Nchuxi ko. Cha sani ña ku tachi kini yo ra tatu mee Sto'o Nchuxi ntsito ini a, cha kachi a ku tu kue yo, kue nivi, kue na ko nchee kua kumi tu kua ku tono ña kacho a yo ra kua ncho tiempo ra kacho sa tsi kue ta yo ra koo ña ku kacho, tono yee in tu'un ka ña yo ra koo na sta'vi cha yo, yo ra koo ña ku kacho tono ña kua ka'an na cho. Cha te tono yo ra ntane ko yo ña Sto'o Nchuxi ku mee tata Jesús. Cha ña kini yo ra, tachi kini yo ra ni kunia to ntsito ini a ya, ni kunia sta'via ya. Cha yo ra ma ni ku sai tsi ya, ma ni ku sai tsi ya, vari tono ni kachi a kua: Tatu nta ña ku se'e Sto'o Nchuxi ra ntasa'a yuu yo na ntui paa to va katsu, ni kachi a ni. Cha ni kachi mee ya sa: Su tani paa ku kuchaku i chaa. Ntisa nti'i tu kue tu'un kana yu'u Sto'o Nchuxi ña ka kuchaku i chaa, kachi, ni kachi mee ya. Cha tono yo va inka in tu'un ña kutuni ino na cho. Tono ña kua tiempo ra tono kaa ko sa kunchee ino kunasun ko kua a kii, tono kacho. Cha tatu na kunasun ko Cha na kun tono na ña me tu'un lu yo na kuku iin ña, kue ña, tono kuku iin kue ña, ku kue ña katsa ko iki. Cha iin ña nda kua tono ko soko nda tono nda ku ko na kacho, vari tu'un lu yo ra skutu tu'un yo ini o tono kui iin nche nu ko. Tatu na kuna sun ko tono sta ko ña katsa ko tono kue comida lu ña sa ntiki nti ñu na kacho. Cha tono yo ra 40 kii, 40 tsikuaa ntsina sun me tata Jesús. Cha tono kue yo tuku nivi ra tu na sa'a ña ra ku sa'a ña, vari tu'un yo ku me tu'un va'a, me ña ku tu'un kunche ko. Cha tsa ña kua tono ño ku xina ñu ña ntsito ini a tata Jesús. Cha kue ni ku sa'a i tsi ya. Ma ni ku sa'a i tsi ya, vari tono meya ku Stonchux na cho. Cha sa na ndaki tono ña ku kua 5 yo ra kachi ña. Cha yo ra ndaki tuku tachi kini yo ra, ndaki tachi kini yo meya. Cha ra nchaki ya ntsai ñuu ii. Cha ika ni skai ya mancha ña nu suku xini ve'e ka. Cha nikachi a sa, tono ña tatu nda ña ku se'e Stonchux cha skanakava yo. Vari kancha ña ku kitsi kue ángel. Cha kanakavu nu nda'a kue ángel ka tokua ma nkachi tsa'u kue yuu, nikachi a tsi ya. Ña ku uvi ña ntsito ini a ya. Cha meya nikachi ya sa. Sa ni kancha tuku ña me'u ra kue nduta'un koto inu Stonchuxi ku. Yo kua ndane'e ko tu'un yo ña tono meya nikachi ya tsi tachi kini ka, ña kue nduta'an tachi kini ka koto ini a me Stonchuxi ña. Ajá. Cha nu va na kacho, vari tono na ndaka tu'un ko iin tu'un yo na cho. Mitu'un Stonchux ku ya ka'nu xeen ka ku su ndisa nditu ko ña. Ña yee nu ñayivi yo ra vasu kui ña vii, kui ña va'a, a kui ña va'a. Te me Stonchux ku ya sa'a nti'i so ña yee nu ñayivi yo. Na katsa kue ndisa nditu kue kui, kue nche kue, ña kue ndisa nditu kue ña va'a, kue ña yavi ka yee nu ñayivi yo ra ña kutu'un nino yo kua ña tachi kini ka, tono ña ku tachi kini ka ra tsachun sini ña'a Stonchux tokua stavi a kue se'e Stonchux. Cha te koo ña'a i. Ña'a Stonchux ku nti'a. Tono Stonchux ya katsa'a yo ra, mitu'un Stonchux yo ku ya sa'a nti'i so ña nche, ña ku kunche ko yo. Nti'i so ña kacho ña ku, nti'i kue kimi, yoo, nikanchii. Ña ndisa nditu kue ña ku kunche ko ña sa'a Stonchux nu ñayivi yo ra meya sa'a nti'a. Ni ña'a kue ni sa'a tachi kini ka. Mitu'un ña sa'a tachi kini ka kua tsachun sini ña'a ña sa'a Stonchux tokua stavi a se'e Stonchux. Vari yo ra na tono kutu'un nino yo ra kachi yo sa ña. Ña tono nikachi ya ña ku kua 7 yo kachi ya, ña kue tsiniñu koto inu ña Stonchux, nikachi ya, vari meya ku Stonchux. Cha sa na nikachi tuki sa ña inka tuku ña ni kinchaka tuki ya, tsa tuki ya iin yuku suku. Iin yuku suku. Cha ra snai, kachi yo ña snai ndisa nditu so kue ña yee ñuu ka, ña yee nu ñayivi yo. Ndisa nditu so kue ña vii ndatu yee nu ñayivi yo. Sa ra nikachi a tsi ya sa. Nti'i ño kua'a nu ku, tatu na chikutsiti ku ra ndakuñu'u ku yu, nikachi a. Ni kai tsi ya yuku suku ka ra snai ndisa nditu kue ña vii ndatu yee ñuu ka. Cha ra nikachi a, nti'i ño ra ku kua'a ña nu ku, tatu na chikutsiti ku ra ndakuñu'u yu, nikachi a tsi ya. Cha yo ra nikachi ya sa: Kua'an ni tachi kini, vari sa ni kancha ña mitu'un xini Stonchux ku ya ndakuñu'u, mitu'un meya ku ya tono ku sa'u ña kunu. Cha ña ku kua 11 yo nikachi a ña ku tachi kini ka ra ña nistakoo ya. Yo ra na ku ndane'e ko uni nu ntsito ini a ya yo. Iin ku nu ntsito ini a ya nikachi a ña na ka'an ya ra na nduu yuu ka paa ra na katsi ya tatu ndaa se'e Stonchux ku ya. Cha ta yo ra ndane'e ko yo ña kachi ña meya ku Stonchux. Vari nikachi meya sa, ma koto ini ku Stonchuxi ku, nikachi ya. Vari meya ku ya inka ka. Cha inka ra nchaka tuki ya, inka tuku nu ntsito ini a ya, nchaka tuki ya ntsai ñuu ii ka ra ni skai ya xini veñu'u ka nu suku ka. Cha ni kacha tsi ya sa: Skanakava yo ra Stonchux ku ntachu kue ángel sta to nu nta ángel, nkanakavau to ko ma nkachi tsa'u yuu yo, ni kachi tu iña. Ku uvi ña ntsito iña ya. Cha ña uni ntsito iña ya kua kachi yo a nchaki ya nsai nu yuku suku ka ra ni snai ntisa ntitu kue ña va'a ye ñuu ka. Cha ra ni kacha: Nti'i yo ku kua nuku tatu na tsikutsiti ku ra ntakuñu ku yu, ni kacha tsi ya. Cha me ya ra ni kachi ya sa: Mitu'un Stonchux ku ya ntakuñu ra in ya ku ya kantsitsu sau ña kachi ya, ni kachi ve Stonchux tata Jesús. Ño ku ña ni sa ña ku tachi kini ka tsi Stonchux ko. Cha Stonchux ku ya, cha ra ntsito iña ya. Cha meko ña ye nu toko nu ñayivi yo. Cha meko ra kuanchu'a ña tsito ini ña kini yo yo. Kua'a nu meso ña yo tsito iña yo. Kuanchu'i ra ma nkunta ino ña. Tatu kuni ini vi na nantuku Stonchux. Kuni ini vi na kuni ni sa ni ña va'a nu Stonchux. Cha ña ku sai ku ña puena iña va'i. Tatu na sa cuenta ña sachu ni 40 hora in semana. Cha ka ra nuna nu ni kua ni veñu'u, nuna nu ni kua ni ña nantuku ni Stonchux, sa ni ña va'a nu Stonchux. Cha ña ku sai ku ña puena i te tono sachu ña ku sai kua kuntakuaki 20 ka hora nu ni. Sachu ni 60 hora. Cha 60 hora tsana sachu ni ra ma nkoka tiempo ni ku ni nantuku ni Stonchux, nkoka tiempo ni ku ni veñu'u. Cha ña ka ku a kutuni no titsi nu kachi ña nchaka tachi kini ka tata Jesús nsai in yuku suku ra snai ntisa ntitu so ña va'a ye nu ñuu ka ra ni kacha: Tatu na tsikutsiti ku ra ntakuñu ku yu ra na kua nti'i so ño nuku. Ña kini yo ra stavi ña kue iña. Cha na kutuni no ra su ñaivi ña Stonchux kunti'a. Cha tsa ña kua tono meko ña ko kue nivi kue na ntsa Stonchux ña kutuni ini ra. Nku kanu toko tsa chu na cho. Chu lu ña neko sacho yo ra va'i. Te ma nkua toko meko ña chu, ña ku chu yo ra xiti yo nchi ika so ko toko na cho, ka ña na cho. Cha nko tiempo ko kono ko tsi se ko, nko tiempo ko nantuku ko Stonchux, nko tiempo ko kavi ko, nko tiempo ko ntakua ko ta tse Stonchux vari. Tono kincha i tiempo na cho. Cha ño vi kache kutu yo kue na ku kue nivi ña ku konche ko ña stavi ta tsia. Cha me Stonchux ni kuni a stavia. Cha kache kutu yo kue nivi tono ko ña ko nu ña kini ña stavia yo ri sani inche ka nu kutu ini, te tatu na kutuni no tono to Stonchux ra kunka tsi Stonchux ra Stonchux ra kunchinche ya yo tono kutuni no ntsi tsio ku ña xita ñi na cho, vari yo ra inka, na sa cuenta ña inka ma i na cho. Cha Stonchux ra sani Stonchux ra ku ini ya yo, sa'a ya tono xito ya yo ntiki na cho ta tsavi Stonchux tono ye va'a ntisa ntito ye, ye inu ye ko, ye in ña chu sa ye ntito na cho, cha ña ye ini tuku, ye tuku inche ña ntu tono Stonchux ko ra nku kunche ko ya vari espíritu ku ya, cha sani ña kini tuku ra nku kunche to vari espíritu ku tu i na cho, cho ra te inka ima i ra kuni Stonchux ña sa ya te sa i in tuchi sana ku kutaka Stonchux. Che ra tu na kantsitsa ko ña ka ña kini yo ra ko kuani a sa ni a kantsitsa so ni, sa ko ña kuni a ka ra tsi ña ka ni ra tsa stavia ni, xino stavia ana ko ri tono inche ña ntuvi, cha tsa sikia, xino tsa sikia ana ko, tono ña ka ku ña sai, cha ña tono ña ka nu va na kutuni no na cho, tono na kutuni no, vari nta ra tu nkutuni no na cho ra puena i puena i, tono puena i ña kui ña va, tono taka ña va ni kai. Cha te tatu na kutuni no ra ni nkoyo chisua'a, ni nkoyo to va chikai yo chisua'a to va nkusa. Che ra tu na kakatavi ko nu Stonchux na cho ra Stonchux ku ya na kua tono tatu ve yo chu sa na cho ntisa ntitu ni vari. Tsini ku sacho sa na kana tuku iña katso na cho. Cha ña ka kua tono ña, tono kii ku yo ra ntane ko nu to yo ña kachi tachi kini ka tsi tata Jesús ña. Nu nchikai, nu ntsito inia ya tono ntsi nasun ya 40 kii ra 40 tsikua. Cha ntaku ya soko. Che ka ra ni kacha tsi ya sa: Ka'a na ntu yuu yo pan ra katsu a tatu ntaa kau ña se'e Stonchux ku, ni kacha tsi ya. Cha nchinto tuku kue tono ntisa ntitu tu kue na kutuni ini to yo na cho. Tono ña kue kachi na a yo ra ntasa yuu sa na ku pan katsu tatu ntaa kau ña se'e Stonchux, to kue ka na tu na cho. Tono ña tsini so ka na ura. Cha nchi sai, sachu i tatu se'e Stonchux ri cha nu va. Kue intu i ra na ña kitsi tu ña kacha nu antivi ka tu na na cho. Cha ña ka ra ye in tsio va, cha ye in nu ntavia, cha nu va ka na sa na cho. Cha te tono kachi yu sa, tono me ra kachi va. Na ko tu iño ko nu kue ta vari tono iña nta ra tsino ta ku ka ni na tono me cho in tiempo ra. Kue kutuni ini yu to yo ra ka yu a vari kue va ye ini yu na cho. Ra kue va ye ino sana ka i tono. Che ra tu va ye ino ra ka i tu va na cho. Cha tsa ña kua tono kanu ini sto yo ra kanu ini ya, tsa kanu ini ya tono meko ra tsi sa so ni kua. Stivo nuu Stonchux ra, Stonchux ko ra ka'nu ini ya. Cha tatsa'vi ya nacho. Cha nuu yo ra ntaneko nuu tu'un yo ña mee Stonchux ko ni kuni tachi kini ka stavi ya. Cha te ma ni kuu stavi ya ra mee ya kuu Stonchux. Cha sa ni kiku ntisanti tu toko yo tono ña kuu tachi kini yo ra ntakai nchaa ni tono taku na sa ñava nuu Stonchux ra. Ña kini yo ra tsanta tu kini, tsanta tu kini nixi kuu ña kakia iin tono ña. Iin ña nixi kuu ña ma kuu kua'a ko iin paso kuu kaka kuu nta tuku ko na kacho. Cha ñaka kua sa ña kini yo ña yee no nuu ñayivi yo. Tono yo kua iin ña kunta ini nacho. Cha nuu va tatu mee Stonchuxi ko ni kitsi ya, ni kaku ya, ni kitsi ya nuu ñayivi yo ra, ntsito ini ya. Cha sa ni mee tuko ña koo se'e ya ra sa ni tsito ini tu yo. Nache ni saa kua kuu ña tuun ka tsi Stonchux, ni saa kua kuanta tsika tsi Stonchux. Cha tono na kacho saa nixi kuu ña tono kii yo che na ka sa'a ña kuu kue tono kue tecnología ña nacho. Ña kuu kue celular yo, kue ña ntsa'a tono ña vai nacho, tono mee ra kacho vai vari tsachu ña tono tiempo vichi ra. Tsachu ña sa na kuu ntakani tu'un ña kuni ntakani nacho. Ña ntakua tono ña yee tuku kue tono kue kua'a kue nivi lu yo ra ña tii na iin ña iin kii ra kua na skatsa na ta yu yee, ta yu yee kua sia na tu'un yo nacho. Cha ntakua tono ña kuu saa ña nunku saa to kuu saa ña. Cha te tono vichi yee kue ña kuu ka'an lu yo ra kuu ntakani tuko tu'un lu yo na tsai nuu na tono chuku tu kue ta'an lu kue na kusii ini ra kuni na kuchaso na tu'un yo ra. Saa tu yo nuu na nacho. Cha tatu koo tu kuta'vi ini tu na nacho ra, cha ña ka'nu kua na tsai nuu na. Na tsai nuu na tono kii kuu ña. Na kacho saa tono kii kuu kue ña tono ntisanti tu kue na kuu paa, kue na kuu maa tono nto yo kue ña kuachi nuu na nacho. Cha kuu ini na se'e na ra ña chika na nchai lu nuu ko'o lu ra tsani na nuu itsa, kii na staa lu tsa kii na tova na katsi vari ña nta'vi ya chia soko kii na. Cha tatu kuetsi ña kuachi lu soko ra ma katsi ya ma su ni xina sa toko tsi ya. Che sa ni kiku tuku tu'un lu yo nacho. Sa ni kiku tuku tu'un lu yo na tsaa tu'un vii nta tu'un lu yo nuu kue ta ra. Tatu tsini ñu'u na Stonchux, tsini ñu'u na tu'un lu yo ña vai ra kuntii na ra kukuchaso na nacho. Che ra tu ka'an na kue tsini ñu'u tuku na nacho ra. Ña kuu tu'un ntaneko yo nacho, tono kachi mee tu'un Stonchux ña tono su tani paa kuu kuchaku se'e cha. Vari tsi ntisanti tu kue tu'un ña kana yu'u Stonchux ño'o kuu tu kuchaku, cha kachi, ni kachi mee Tata Jesús nacho. Cha ña tsa ña kua tono ño ra kui iin ña va'a tono nixi kuu ña kutuni no tu'un yo nacho. Tono ña ño kuu ña nto mee Stonchuxi ko. Tono kii ntsito ini ya ña kini ka ra Stonchux kue tono ña ntanchiko tu'un yo ka'an yo inka inka cha ña tova na kutuni no tu'un yo nacho. Tono tatu Stonchux kuu ya ra ntsito ini ya. Cha kachi ko mee ko ña koo kue nivi lu nacho. Ña kini yo ra tsito ini, tsito ini yo nacho. Tono kue na'a kue un kitsai ra kachi tui nche kua'a ka'nu nivi yo ra na kua'a so nuu ku nacha so to ñavi nacho. Ña kacha kuu ña tono ña sai tsi Tata Jesús ra nchaki ya ntsain yuku suku ka ra, ni xnai ntisanti tu ña va'a yee ñuu ka ra kacha: Tatu na chikutsiti ku ra ntakuñu'u ku yu ra, mee ra kunkua ntisanti tu kue ño'o nuu ku, ni kacha tsi ya. Cha ñaka ra tatu mee ko tono ko kuu nivi nacho. Cha to ña ra kuu kanakava sati nacho vari ña va'a na'a ña stoi ka kue na'i ña vai. Cha tsa ña kua tono yee iin titsi tunto'o vari tatu na kutuni no tu'un yo ra stavi ya ña kini yo, tono xino ana kuni stavi ya tono ko nchika ni kua sai. Tono ño ra yee nchii ña stavi ya yo vari iin nivi lu na koo kua'a nchee ko stavi tuki yo nacho. Tono tsa ña kua tono ña ño kuu iin ña kuu kunchee ko tono titsi nuu ntsito ini a mee Tata Jesús. Cha ño kuu iin tu'un lu ña kuni yu ntakani to kua na tsaa tu'un lu yo nuu ntisanti to kue tono kue ña, kue tono kue na ño, kue na ta'an, ntisanti to kue na tono ño ra iin ña kutuni ini yo ra kuni ña ntakani ña tono na tsai nuu kue na, na kuchaso na toa, na nantuku na Stonchux to kua na kaku ni nu na ntatsaa koo nuu Stonchux iin kii nacho. Tono kutuni no nacho ra ña ta nuu ñayivi yo ra yee vatso ra ka'an kuu ña tono koo ni cuenta sa toko ni, koo ni cuenta sa toko tono ña tatsa'vi Stonchux tono ntisanti to kue, to kue ntitsi kue na yee va'a nacho, tono yee cho sa'a kue ni, yee va'a kue ni, koo kue'e nto kue ni kue ntito, cha ña tatsa'vi ya. Cha ña saa kua tono tatu kutuni no nacho ña mee ko ra vatsi nuu ko ni nuu ñayivi yo, kue vatso ña koo kui ko yo. Te espíritu lu ña ntsa'a Stonchuxi ko ini ko, ño ra kuntaki'in Stonchux ya kua nu'i. Cha te saa kua tono tatu ma kantsitsa ko tu'un ya yo ra yee iin nuu tsatu ka chi yee iin nuu va'a yee to ña kua ka'an tu'un ya nacho. Cha ña tono tsini ki vichi ra ña ntakani vasu xoo lu tu'un lu yo, vasu xoo tu'un lu yo ra cha kucha so'o kue ni ña tono kachi ña tu'un lu yo ra kuni to iin nuu kaa lu yo ra kuu kucha so'o kue ni in cha ya. Nachiko kue ni ña kucha so'o kue ni inka cha tatu kuni kue ni kunta ini ni ña. Cha tatu tono kachi yu, tatu ña koo kutu ku nacho cha ta Stonchux ku ya nta'a ña tono ntsaa tu'un lu yo nuu kue ni ra tsa'a ña tsini yu ña ku ini Stonchux yu. Cha ntsa'a ya tu'un yo ña kutuni ini yu tu'un lu yo ra ntakani tukua, tukua na tsai nuu ntisa ntitu kue ta'an nacho. Cha tono tu'un lu yo ra iin ña nta ra tu'un ii lu kutu i kue ni xini kuu kutuni ni tukua tu'un lu yo tono tsini yo, cha ino tsini yo ntakua koo ini lo, ntakua koo ano, ntakua koo xino sa na kua Stonchux kutuni no. Cha ra tu na kachi toko sa ña koo ni va'i nuu kai toko ra, bueno, sani koo ni a kutu ki nacho. Te ña sa ku ña iin kii ra kuntatsa nuu Stonchux ra kuntaka ya kuenta nuu ko ña ka ku tunto'o kuntane'e ko. Cha ño kua kue kuni yu, tono me ra kue kuni yu nacho, tono ntisa ntitu kue na kuu kue ta'an, kue na yachi a kuu ta'an nacho. Cha kuni yu na tsaa tu'un yo nuu na, na kunta ini nacho. Cha sani ki kutu ku se'e, sani ki kutu ntitu na ra na kuni kue na tu'un yo. Cha tatu ntsini na ra kue kuni na kantsitsa na tu'un yo ra koo ni a kuu sa toko tsi na, taxu kitsa ni ka'nu na nacho. Tono kachi in tu'un ka'an meko, vatso ño tono taku in ta'an stivi na lu a sa'a na ra kuyachi ko ra tsa'a ko in tu'un lu nuu na nacho. Ña kacho ku in consejo lu nacho, tsa'a ko in tu'un nuu na, ma sau so, so tsini o, sori tatu ko ra ña kue va'a kunku, kue va'a ntane'u tunto'o kacho, ña ku in tu'un tsa'a ko nuu na. Cha na kachi na kua'an yo, ko chuun ña ka'un nuu na, me ni xiun ko ina. Cha ika ni ra ña saa kua ni ka'an ña kua va'a, ña ka'an ku ña va'a. Cha ña ka'an ra ña ka ku kuachi, tono tu ña ku kuachi ña ma ka'an nuu tsitan. Cha ra tu na ka'an nuu tsitan ra koo ni a ntachavi tuku ino nacho. Ña kacho kua tsa ni ka'an yu nui ra kue ni kantsitsi, cha ña tono tsantsio tu'un ni. Cha ña ka nivi tono ño ku ña, ño kua kuni Stonchux ña tono kucha so'o ntisa ntito ko ra ño ku in tu'un lu ña ntavi ini yu tono ña ntakani tono tsini ki vichi ña nuu ntsito ini ña kini ka tono Stonchux ko. Cha ña tsa ni ka'an yu tono uvi uni lu nuu ntsito ini a ya cha ni ka'an tuku xoo lu nixi ku, nixi sai tsi ya, nchi ku ña ni kuni a kua'i nuu ya tokua stavia ya. Cha te ma ni kuu stavia ya vari me ya ku Stonchux. Cha sani ki ku meko tono ña kini yo ra ña tsito ini a yo. Cha ra tu ma kutuni no ña tsito ini a yo ra kuu kanakava nuu tono nuu stavi ñi ka. Cha na kaka ko nuu Stonchux ña Stonchux na chinche yo ña ma nkuu kanakava nuu kue ña kuni ña kini yo stavi ñi. Cha tono ño ku xoo tu'un lu ni kuu ntakani tono tsini ki vichi. Cha tono Stonchux koo tsi ntisa ntitu kue nivi, kue na tono kue na inka kue tono ki vichi nacho, ta Stonchux tono ña Stonchux koo tsi kue ni, tono Stonchux ku ya chikava'a ntisa ntitu kue ni, Stonchux tono me ra ña kachi kua, ña iin tu'un ku ka'an yu kua, Stonchux chikava'a kue ni, ña yee va'a kue ni nuu Stonchux, cha Stonchux na chikava'a ntisa ntitu kue se'e kue ni, kue chuun sa'a ni, kue ntitu ña, Stonchux na unga ntia cha me ya ku ya na kuncha yo kono nuu ñayivi yo, vari ña nta kua nuu ñayivi yo yee ra ntiso ki yee tunto'o nacho. Tono tatu kue kui titsi in ña nuu kani ta'an kue carro, tatu kue kui titsi kue kuinchi ti sera. Nuu ñayivi yo ra tanuu so ña yee. Cha mitunga me Stonchux ku ya na kaka nuu kuncha ya yo to va. Na ku kono, na ku sa ña va'a nuu Stonchux. Ño ni ku in tu'un lu ña ntsa'a Stonchux ntakani ki vichi. Cha tono kachi va, ña tono ña Stonchux ku ya na kua tiempo yo, tatu me ya ku ya kachi ra, una tuku ki ra na ntakita'an tuku ra na ntakani tuku in tu'un lu, na ntakani tuku in tu'un lu, tono me Stonchux ku ya na kua tuku in tu'un lu, ntakani tuku nchi ku tu'un lu tsini ku ntakani. Cha ña tu'un lu ña ntsa so'o ko tsini ki vichi ra, nuu ntsito ini ña kini ka me Stonchux ko Tata Jesús ku ña ntsicha so'o ko tsini ki vichi ra, ña Stonchux koo tsi kue ni, Stonchux koo tsi kue ni, cha nchi ka ni ku nuu ntsa kue tu'un lu yo, tono tatu ntsa tu'un lu yo nuu kue ni ra, ka'an kue ni ña tu'un lu yo ra va'i, cha stucha kue ni ña nuu kaa lu yo to na kucha so'o kue sava ko to kue ta'an ña nacho. Cha ra tu ña nkuu tu sa kue ni ña koo tunto'o kutu ki. Cha ña ño ni ku in ña mani lu tsikai nuu kue ni, cha ña tono ña Stonchux koo tsi kue ni sa ra na ña ka'an tuko una ki ra, na ka'an tuko tatu me Stonchux ku ya kuni sa, cha ra tu mani kutu ra, tono me to Stonchux ko ku ya na ra, Stonchux koo tsi kue ni sa ra na ka'an tuko inka ña, inka chancha.